O læte doçe. Allora, se piggiava o læte, o se metteiva inte 'na casseròlla, un pö de fæña, un pö de fæña, eh? E o se sbatteiva bello, cianin, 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 sempre cianin, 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 se ghe metteiva o seu succou, unna dose, ma mi no me ricòrdo ciù quante cuggiæ de succou ghe metteivan. E ghe metteivan un pö de limon grattou. Pöi vegniva 'na pastetta, vegniva 'na pastetta, a cacciavan into piatto, pöi piggiavan l'euvo, sbatteivan l'euvo, gianco, solo gianco, solo gianco, sbatteivan l'euvo e favan de nuvie, nuvolette, sòffiçe, scì. Ghe metteivan o succou in çimma, e into piatto à ògnidun ghe davan un cuggiâ, doî de questo læte doçe e doe nuvolette de cöso. Quarchedun ghe metteiva un pö de, anche speçie, un pö de speçie, un pö de canella e se fava sto cöso lì.